Sila kan ko. Ini mai pe. Yatela mo. Yela rumaye. Are, pura pura bejar yar tu na mai de, marong ko sapa popo lagi de. Pura pura ko kangki runa mai de. Ba. Ijari ala de, het tariga. Are? Are? Milok ko kan kuat, mula medun. Mula dungkan. Dobun kom kamang de, apin mopen kom kamang de. Dobun ko kabun pe lagi ya. Oi kamu, dobun ni nama. Dobun sapa pope lagi ya. Kon na pacar te. Sapa pe lagi ya. Enggom kamang de, plastic hima poyam pelayan, aina kaya imana kaya, sapa tu dah. Lima kadang hem ko, kat kengam ko ibi dah apa? Ura aga isu pe lagi ya. Oh, de. Udah teh, kau, saya belum ada udah. Ai to bole bolu malo rote. Pai na ganda. Are, mukom kapa mara, ami kom, ami gai gerun kapa mara re, sosma ko gepe lagi re, ami hokut kom. Aha, mok sosma he mola mang de. Number one sosma he. Delhi wala order na mola mara re. To kasi ko po lagi re. Soki pande ke hak kayam dong de. Het terika de. Het terika. Het. Ina kabe abu kai. Sopna lo kang hito de, gipenam ko katai de. Angong kedara to yang ngeru pere, himbo yang poto de. Aya himbo, dopenam ko kamulo. Dopenam na aya. Abang atpa, nyampok ke kamro ke kom. Apa dadi ne? Adi pasta po ako kake.